So, hello, good morning. So, orasan ta ngunyan kung gurano kahaloy mag-consolidate ang district consolidator file. So, kabaga po bilang sarong district nurse, kapag halimbawa natapos mo nang makolekta asin ma-check ang mga main school consolidator files kan district mo, ilalaag mo na siya sa folder na ang pangaran ay per school data. Siring kaining nahiling nindo ngunyan sa mouse pointer, warang space. Okay, so ang laog kan per school data folder, kagaya na nasabi ko kasubago, ay ang mga schools na kapot mo sa district. Pag halimbawa, igwa kitang 26 schools sa district ta, gabos na 26 schools ilalaag ta sa folder na ini. Okay, so uyan na halimbawa, so 26 schools. From Alpha Elementary School down to Zulu Elementary School. Ngunyan, kapag halimbawa, ma-consolidate na kamo, i-open lang po nindo ang District Consolidator file. Sa case tang ini, pinangaranan ko na siyang Oas North District Consolidator file. I-open ta po ang file and may mahihiling kamong siring kaining user interface. Sa ngunyan, ang mga tables po digdi, puros pa po yan zero. Okay, zero po ta or dahil wara ka pa man tiga-consolidate. Okay? Tig-open mo pa man sana po ade. So, ngunyan, kapag halimbawa, ma-consolidate ka na, ang inot na gigibohon mo ay Get School Name. So, pipinduton nindo ining yellow Get School Names button. So, nakalaag digdi, "There are 26 school reports to be consolidated. If that is correct, click the green Auto Consolidate button to proceed." So, since yaon na digdi sa 26 schools, ready na kita mag-consolidate. So, i-click ko ining consolidate. Pero, halaton ta mag-zero digdi tanganing at least maaraman ta kung pirang segundo siya or pirang minuto or kung pirang oras siya maga-consolidate. So, try ta. Okay? So, in about 6 seconds, igwa ka ng report. So, mga reports na yan, uni na. So, kasubagong blanko, ngunyan, igwa na siyang mga laog. Okay? So, in 6 seconds, natapos mo gabos ang dapat na i-consolidate. Wara kang ika-copy-paste, wara ka kung ano-anong bubuksan, mapindot-pindot ka lang kan buttons. Madalion man sana baga po, tabi ade. So, yun man sana po. Salamat.